Ay, no, Riri, ay, no, Jerome, ale. Jalangkung, jalangkang, leka diang kadadang. Ini, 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 napas, mata kamu. Ada napas. Like, comment, and share. Yeah, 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 yeah. Ay, no, Riri. Ay, no, Jerome, ale. Uti, uti, kiring lang. Tau sibuk entah air di labu. Tau? Tau, kung inun kah? Ha? Tau ngapa hanye nanti. Nomor sini. Iya, apa kami sini lah. Tapos ano na? Tapos ano, ulit. Ale, ma weli. Inun ina karon. Ini ma ano, wala na. Inun sa ngaranni? Jalangkung. Amun sa. Iya. Ale, maharap ko, maknirala. Nasa sa po, Jo. Ale, hayu takam mambuktikan ni. Ada masa-masa. Hayu na. Kadi, kami bisa mangarap. Udi, hayu takam mancuba ni. Hayu. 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 Kami pun mencoba apakah benar boneka ini bisa memanggil arwah penasaran. Ba, maharung udi takam. Harap na. Ngatur, hoi. Kalawe sa cara? Bungan mo na yan. Anak ina apa ni? Ini lama. Keperluan ampan jari ni. Inun keperluan sa? Kami pun mengambil bahan-bahan yang telah kami sediakan untuk memanggil arwah penasaran ini. Alat ni. Nah, mau alat ni. Ampan pangiru panci. Tapi panci sambelah ni, nakanya mahal. Mahal. Ale, sambelum sudah lo, ina ngenggir kau nulisan ni. Oh, iya ni. Udi sarang madap. Kami pun memulai untuk memanggil arwah penasaran itu. Dan dimulai. Hayu lah, tegak. Hayu. Duman ka. Matalo. Anu na? Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Kalawe sa di ulun tuha? Hawi puang naundang, mudi puang naatet. Mudi puang naatet, hawi puang naundang. Jalangkung, jalangkang, hawi puang naatet, mudi puang naundang. Jalangkung, jalangkang, hawi puang naundang, mudi puang naatet. Jalangkung, jalangkang, hawi puang naundang, mudi puang naatet. Jalangkung, jalangkang, puang naundang, mudi puang naatet. Jalangkung, jalangkang, hawi puang naundang, mudi puang naatet. Jalangkung, jalangkang, hawi puang naundang, mudi puang naatet, daya hanye puang manja. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Sekitar 1 jam lebih kami memanggil, tidak ada reaksi dari mereka. Yang terdekam. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, leka diang kadadang. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, leka diang kadadang. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Hawi puang naundang, mudi puang naatet, daya hanye puang manja. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, leka diang tadadangkang. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, hawi puang naundang, mudi puang naatet, daya hanye puang manja. Susung teh ni, anu. Woi. Ketika kami sudah capek menunggu dan kami tidak serius untuk memegang jelangkungnya, tiba-tiba Jalangkung, jalangkang, leka diang kadadang. Ini, ini, napas, mata kamu. Ada napas. Mana? Kalawe na, kalawe na? Buka ba na, ina ho? Sika. Gaya na ni. Sika. Masih hat nu, bukan hat ya tunti. Nan men tunti na. Iya, ngaranni dulu. Hayu. Hayu. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Hau, tena, cuba di nu. Iru urusanku. Ha. Lali. Ayo guys, mujur ni, takam skip po. Iya. Nan lagi men tadi nan. Sarahan lagi. Hamian kami ina sagar tatau? Iya. Ya. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Hamian kami ina sagar tatau? Ayo ni. Usaha. Ah, sabujur. Pe, lali ni. Pe, lali ni. Masa, ya. Naan lagi nunti ina. Apa? Ina, naan tadi lagi. Ya, ina harus takam nampa tatau ni. Ya, cocok dah. Ya. Ya, ina harus nyata. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Daya inun itu minasa tau tatau? Daya mamule. Ah, sabujur ya mamule. Oh, iya. Ah, inun, inun lagi di tengah. Hanyu nunti ina. Ah, lagi. Kau? Ya, nunti ina. Aku nunti inun hang masa lalu takam ru isa ngulah takam sangsara, sa suah ngulah takam sangsara hang masa lalu takam. Ayo. Iyo, kan? Iyo. Ya, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Kami nunti inun sa suah ngulah kami sangsara hang masa lalu. Tau ya? Mantan. Sika sabujur lagi. Aku. Cuba, cuba takam di mantis nunti. Ya, kalawe? Nunti kalawe sa? Nunti judohnu puang si Blackpink nu ni. Ah, ayo, ya. Ayo, ayo, ayo. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Kio si Adit misalnya amun Blackpink ru jari pacarni. Kau, ada nganu. Nganu, ada nganu. Ada nganu. Wah, lagi itu. Inun takam nunti lagi isa terakhir. Iyo, oh. Ayo. Inun. Usaha inun sa nampan hinang tatau. Jari tatau ane. Ayo. Taman takam nunti ni. Ayo. Jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang, jalangkung, jalangkang. Inun ngaranni usaha nampan hinang tatau baduit? Oh, di na. Ngalat! Ngalat! Ma hayu, takam. Ma hayu, ma hayu, takam mudi. Hayu, ware takam ngalat. Yo, ware ngalat. Tulak. Sama mugi, ciu gaup sentuk seu, riarkan kau.